Kristu bøng dungdaq kèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá. Dvni rá dvkvt nø 26 lvbán wa we svng nøngmaq høq bya íe. Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka lèga 16 tut 19 cì kèní 31 cì høq íe. Yamòngkà yv́ng kàngpè Yesuí mvgvm pè nvng Lazaru kà shvbúng svng shø̀n ò lòng svng nøngmaq yv́ng nunshìe. Mvgvm pè tiq nø àng nø jø̀ngjǿng vpǿ vtv̄ng we laqtun rì gwāshì nø ní vrv́m v̄l we rvtø̀ taq àng mv́l dv̀m yv́ng bǿngkà chip yv́ng nø Lazaru wa we røtnv́m pè nø dvshá mvhøt kèní v̄l nø àngmaqó v́mpà shirì v́mlv́m mvyǿ we ínìgø v́m mvlú nò wa we svng mòngkà yv́ng kàngpè Yesuí yadø shø̀n ò. Lv̀ngdø̀m nø Lazaru gø mvgvm pè gø shi we rvtø̀ taq Lazaru nø Abraham putpúng yv́ng àng nø muqlàng dvzv́r rìí vbú nà wa nø shø̀n ò. Ínìgø mvgvm pè nø gv̀msùng gvzà vdá we mvgvm pè nø shì we mèpvng àng nø supvng dv́ngø høq ò, dvshà mvhøt vhǿm nø àng nø supvng yv́ng høq ò wa nø mòngkà yv́ng kàngpè Yesuí shø̀n ò. Wedø í we rvtø̀ taq Abraham svng mvgvm pè kàdø shø̀n ò ma, vkop Abrahamé, ngà svng dvshá èzv̄ngà. Lazaru àng wulkvm mvsùng tì taq zǿnshì nø ngà pvlē leq dvgwit nvng nø dèzv́r rvngà. Pàwalv́m wani svmi mvlv́m yalòng taq ngà laqlaqni dvshánge wa nø Abraham svng mvgvm pèí røt ò. Wekvt Abrahamí kàdø shø̀n ò ma wa nø vcèá. Nà lvpat ìshøt ìgv̀n rì nø nà shvni èzúnshì lvpat taq èlúnvng Lazaru nø dvshà mvhøt yv́ng vhǿm yv́ngà we svng dvdvm nàshat í we akvt àng nø yayv́ngø nøt shvlø̀m we lúnòe, nà nø laqlaqni dèsháe wa nø Abrahamí yadø shø̀n ò mòngkà yv́ng nøngmaq yv́ng nunshì we tvrà íe. Yamòngkà svng nøngmaq dvdvm rvtø̀ taq dvdvmlv́m tvrà nø gvzà mvme loqe. Wedø loq we taq kèní tiqhvncè nøngmaq dvdvmí wa we rvtø̀ taq yamvgvm pè vdá pè nø kagǿ rì svng shvbúng ma wa nø àng nø gvray kagø mvtáò, gvray dvrá svng mvcv́n døng rì svng shvbúngò. Moshe nvng kvtutshú rì svng mvtáò, kvtutshú rì shø̀nò svng mvtáò rì svng gø shø̀nò. Vrá nø yapè mvgvm pè svng nø Farise rì nvng shvbúngò nø kàngpè Yesuí shø̀nò gø íe. Jøngjǿng nøt vdùng yv́ng gvray kaq shóngshì we tvrà mvvl nø mvgvm we mvdøng mvman we tvrà kaq wàò rì svng gø shvbúngò. Gvray kaq shvreshì we tvrà mvvl àngmaq nø yamvgvm pè nø dvshà mvhøt we rì svng mvré cà we tvrà mvvl we vsvng rì svng gø yadø shvbúng nø kàngpè Yesuí shø̀nò. Mvrà wa we svng shvreshì mvsháò rì svng gø shvbúng nø shø̀nò. Wedvt nø yamvgvm pè nø rvgaq yv́ng àng nø gvzà vdá we ínìgø dvshà mvhøt we rì svng mvré cà we bvnì mvwàò nø gvrayò shóngnøt dvtv́nshì we bvnì svng àng nø mvwàò. Yadø í we vsvng rì svng gø shvbúngò lòng svng nøngmaq yv́ng nunshìe. Yamvgvm pè nø rvgaq dvrè vmv́ng sháò we rvgaq dvrè ìshut ìgv̀n rì svng wa shóngshì nø muqlàng dvciq cúnshì we muqlàng dvciq vl we rvgaq muqlàng dvrè ìshut ìgv̀n rì svng lálv́m dvpvt mvneshì we vsvng rì kaq shvbúngò lòng svng gø nøngmaq yv́ng nunshì we tvrà íe. Vrá nø Lazaru nø kadø í we rì svng shvbúngò ma wa nø gvray mòngkà svng shvríshì we rì, gvray mòngkà svng shóngshì we rì, gvray kà tā we rì, gvrayò dvrá rì svng cv́n døng we rì svng gø shvbúngò. Vrá nø àngmaq nø Lazaru nø yarvgaq yv́ng dvshà mvhøt í we rì, vsvngò mvré cà we tvrà bvnlì rì svng shóngshì we rì, gvrayò mvré cà we tvrà svng shóngshì we rì svng gø dvtanø lòng íe. Yarì nø muqlàng mungdàn ò ìshut ìgv̀n rì gø íe. Wa we svng gø Lazaru taqkèní nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedø nø Lazaru nø v̄le mvgvm pè bǿngkà chit àngó chø̀m bǿngkà chit yv́ng rúnge. Yvrvgaq yv́ng dvshà mvhøt we svng, zā we vsvng mvré cà we tvrà dvtv́n rà we vsvng rì gvzà v̄le wa we lòng nø kàpv̀n svng shvbúngò ma muqlàng mungdàn bǿngkà íe. Wa we svng shvbúngò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwalv́m wani nø yadø í we dvshà mvhøt we mvré cà nøt dvtv́n rà we vsvng rì, zā we rì, àngpv̀npv̀n í we rì svng vdá we rì nø àngmaq èlúnò tvrà svng angmaq svng gø zíò, wedø tvleshìe, shóngnøt dvtan we, waí nø muqlàng móngdàn bungkà cip gónglv́m rì íe, wa we svng yadø dvtan ò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedø nø, gomvni yv́ng, shvlá we dvrèrì lúnshì lv́m dvpvt nø, angmaq yv́ng gòngján wa we dvrèrì ràe, angmaq nvng tiqdø bvnlì wálv́m vsvng rì ràe, welòng taqkèní wa, shvlá tvng we gòngchó rì svng lúnshìe. Shvlá tvng we, vpǿ tvng we, muqlàng móngdàn, dvciq lvpat gønshaq lúnshìlv́m, lvpat, yv̀nrvgaq yv́ng nøngmaq cúnshì we rvtø̀ taq, kagǿ svng gø nøngmaq nø, mvgv́m màshvla dø mvdøng mvman dø, shø̀nò wàò mv-í nø. Gvray mvré zà we shóngnøt tvrà svng dvtanshì nø, jøngjøng nø téwa nø, dvshà mvhøt we rì, zà we rì svng Gvray ó shóngnøt dvtanshì we lòng nø, muqlàng móngdàn, dvciq gønshaq lúnshì we bv̀nlì íe, wa we svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedø nø, yvrgaq yv́ng cúnshì we vsvng gǿ vrv́m nø, shvlá tvng we rì svng shóngshì we rì gø íe. Yvrgaq yv́ng cúnshì we vsvng gǿ vrv́m nø, Gvray mvré zà nøt svng shóngshì we rì gø íe. Yvrgaq yv́ng cúnshì we vsvng gǿ vrv́m nø, tiqgǿ nvng tiqgǿ vpǿ ra we tvrà svng shóngshì we, vpǿ ra we svng zí ra we, dvtanshì ra we vsvng rì gø íe, wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì wedø nø, yvrgaq nø muqlàng móngdàn dvpvt bv̀nlì wá ra we rvgaq lòng íe, wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. 1 Timoti lèga 6 tut 11 ciq kèní 13 ciq yv́ng gø, kv́mnøt tvrà dvpvt dèzaqshìnøng, shóngnøt, mvré zà nøt, Gvray nvng ceng we tvrà nvng, døngman we tvrà rì svng èlánøng èshóngshìnøng, wa nø mungkà yv́ng yadø shø̀n ò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedø nø, dini nøngmaq yv́ng rø du we Gvray dvbùshòng mungkà nø, Lazaru nvng mvgvm pè ó kà shvbung yalòng nø, lv́ngdøm rvtø̀ taq kang é we tvrà jøngjøng v̄le. Wedø kang é we tvrà yv́ng Gvray nø nøngmaq svng mvré zà we taqkèní, Gvray ó muqlàng móngdàn nvp svng nøngmaq svng kang é lv́ng dvpvt. Nøngmaq nø yvrgaq yv́ng mvré zà nøt mvkok dvdí nøt vl we vsvng rì í rae. Wedø nø mvré zà we tvrà nø, lv̀ngdø̀m kang é we tvrà svng gø vle lúnshìe, dáng lúnshìe. Mvngaq dáng lúnshì we tvrà nø, mvré zà we tvrà íe, wa we svng Yaku lèga 2 tut 13 ciq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Ya mvgvm pè nø, ang yv́ng angnvm pè rì v̄le, wa nø ya mungkà yv́ng shø̀n ò. Wedø nø ya angnvm pè rì gø, yadø dvshà mvhøt we tvrà màhǿm dvpvt, shì we taqkèní zun lúng nø vsvng tiq gǿgǿ nø angnvm pvngà pè svng dvtá lv́ng dvpvt gø Abraham svng ya mvgvm pè røtò. Ya mvgvm pè nø angní nvm í we vsvng rì svng wa ang nø mvré zà we nøt dvtanshì mvyǿ we vsvng kaq nøngmaq dvdvm lúnshì. Jøngjøng nø yvrgaq nø yvrgaq yv́ng cúnshì we ang cǿngcè rì shvngbe nø tiq cø̀m nvp vsvng rì wa íe. Tiq gǿ nvng tiq gǿ Gvray ó shóngnøt taqkèní, kv́mnøt taqkèní, mvré zà we bv̀nlì yv́ng shvngbe svng dvtanlv́m, cúnshìlv́m dvpvt íe, wa we svng gø, ya mungkà taqkèní nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedø nø, Mate lèga 5 tut 7 ciq yv́ng, mvré zà we vsvng rì nø ìshut ìgv̀n v̄le, angmaq gø lv̀ngdø̀m rvtø̀ yv́ng Gvray ó mvré zà we tvrà svng lúnlv́m íe, wa nø shø̀n ò. Kàngpè Yesuí gø Mate lèga 9 tut 13 ciq yv́ng, ngàí shóngshì we lòng nø mvré zà nøt íe, namaqò shungshú we bv̀nlì mìí, wa nø shø̀n ò. Ngà døngdaq we lòng nø, mvrà dá we rì svng gø lv́m dvpvt mv̀ng íe, wa nø kàngpè Yesuí yadø shø̀n ò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe, shvngbe svng ò a.